E ARSA r fuain, tuáñra hoiddé bála ói zagói, munafek or dol. E doiyos or dol ókkol. E tablet bear or dol ókkol. E sudanir fuain, Mog bagir dalal ókkol bála ói zagói. E sudanir fuain, fulic ot dibi de né, zere dibi de, open lici no kúli hoiddé sudanir fuain. Do kela dodde laifiya, há? Guli mariba hara hoddé, zora diba hara hoddé sudanir fuain. Hók hotá hoiddé tolla né, haçá gammar nun foijjé de sudanir fuain. Bái, endilla video hín dekíle ekká beci ocanti lage, eni sára video banai. Itará añára ebbáire ebbái, añára ebbáire ebbái endilla gorár mazé añára ti life zindigi endilla mazé zar zon ni. Añára aij foijjonto añára no buzír de na, añára endilla zulum hái baade, endilla duniyar mazé añára endilla zulum hái de koum añára. Tarfore de añára aij foijjonto añára no buzír de na, añára endilla mazé life añára zar zon ni. Añára ebbáire ebbái zodi endilla hoijja diya mazé ebbáire ebbái zodi añára challenge gorá táki giyé hoilé, aijja gura Arkanore kobza gorí baade, Mog bagiye kobza gorí baade rakí diyé. Añára aij foijjonto aijja 11 bosór, háñt bosór, 10 bosór de. Añára aij foijjonto añára ebbáire ebbái aijjó gesa gesi mazé ebbáire ebbái risa risi mazé añára aijjó táki giyé. Te ati bái ibáre ibá hoçiyar partir manúic no ibá, añár kiyale er manúic ettare, ya ki ARSA endilla ettare. ARSA r endilla open challenge goré de itará. Ati ekkán bái ibáre sual goittám de endilla gorí ze koume niki añárare luksan foóñsaiye, ze koume añárare decór baáre niyalai diye zulum gorí baade, koum ibáre endilla gorí dómki diye né, endilla gorí challenge gorí baade, endilla dómki diye de asé né bái ibár torfótti. Añí de ARSA uggúa baade ar honó group endilla Mog bagire ya ki Bormar sorkarore Mog bagire endilla open challenge diye de endilla sukini diyum mui aijjó video. ARSA ye diye, ARSA ye barbar endilla Mog bagire Bormar government ore endilla nizor hók olla rokto di baade, lo di baade endilla hók loiyum buli hoi baade, mari baade endilla hók loiyum buli hoi baade, ARSA r torfótti endilla barbar video tuille de asé. Bangladecor mazé zin border elakar mazé zedún group asé, zedún ARSA baade aró zedún oinno oinno group asé, honó group or torfótti endilla hók olla decór bútore endilla message foóñsai de nái to. Decór sorkaror hañsé, ya ki Mog bagir hañsé, zar háñtor mazé sorkar asé, ze niki añárare zulum goijjé, itarár hañsé endilla strongly ekkán video foóñsai de nái to, video tuille de nái to. Bana añárar báiye báiye, báiye báiye honó ekkán gesa gesi óile mottor ene gar kún gorom ói zagói. Ze niki zonom bór añárare zulum gorí aiccé, tarálla buli endilla gar kún gorom no tuáñrattú. Iín ekkán endilla video bananor zoriya gura koumor hañsé ekkán beci luksan de endilla effect fore iínor zoriya. Allar hañsé tuáñra endilla video no banaiyó, tuáñra faille beggún uggúa ói baade nizor koumolla ham goríballa tuáñra kucíc goró. Tuáñra zetókkal uggúa ói no faró, tuáñra ebbáire ebbái zetókkal muhábbot gorí no faró, zetókkal tuáñra ebbáire ebbái mili zuli baade ham gorí no faró, honódin kamiyabi ói no faijjum. Añárar dán endilla nosol aró 500 aileyó, aró 10 cót nosol aiccé hoileyó, zindigi bosór añára endilla tákiyum de añára honódin kamiyabi ói no faijjum. Kiyólla hoilé añárar bútore añára gesa gesi diyar mazé, añárar bútore añára ebbáille ebbái ducconi gorár mazé hoilé añárar báfa añárar ham gorá añára eçé bútore tái zaibo. Añára duccon loi larái goijjum de, añára ducconottú hók mari baade hók loiyum de, yián añára zindigit gorí no faijjum. Kiyólla añárattú eddur planning no táibo de tálla. Añárar bútore añára gulhát táki giyé, añárar bútore añára hoijja baade táki giyé. Añára duccon loi keéngorí planning gorí baade duccon loi keéngorí ducconottú añára hók loiyum. Añára koumor fottí uggúa maincótti, fottí uggúa hókolla ham gorédde maincótti báfi baade, beggúnottí báfi soónsa. Añára ezzonre ezzone añára hosúri di, ezzon ruzu ezzon ol dahái di baade añára hotá hoóir dé hoilé ham noóibo. Añárattú beggún uggúa ói baade, añára beggún ek fóonor mazé ái baade añárattú endilla gorí ham gorán bicí zoruri. Beggún mili baade ham goríballa kucíc goró bái, en endilla endilla video aiyé dé fúnile, sukí dekíle ekkán bicí ocanti lage. Endilla dahár video banai, audio clip loi baade bicí maincé endilla video banaiyé dé asé. Kintu endilla dahár video loi, endilla camera r muúntu ái baade endilla open challenge goijjé dé endilla video mui bicí, mui loss ot dé no faiyum, aijja bóle loss faiyum dé endilla video goillé yar age decór bútottu goillé goijjé dé endilla openly camera r muúntu ái baade endilla video banaiyé dé mui sukí no diyum, bicí ocanti lage bái. Bái, en e video uwá fottí uggúa báiyainor hañsé foóñsaiba, fottí uggúa añára murubbir hañsé, endilla koumolla ham gorédde endilla maincór hañsé video uwá tuáñra foóñsaiyó. Kiyólla hoilé añára zetókkal añára mili no fari, zetókkal añára fáñti ek zagar mazé, ek hotár mazé añára beggún fáñti zetókkal mocarar sára ham gorí no fari, añára din di bosór endilla tákiyum, añára din di bosór honódin kamiyabi ói no faijjum. Añárar nosol, añárar fúrai baade, añárar fuzzi ain, añárar nati futi aiccé hoilé dó, añára din di bosór endilla tákiyum dé, añára honódin kamiyabi hásil gorí no faijjum. Kiyá añárar bútore añára hók goríbou re añárar bútore añára ekjut nái etálla. Eddur bái ain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kurbani diyé de, ARSAr jomaat ammáde wokf gorí diyé de, Ruáingga koumor azadilla bóliyóre. Mor Ruáingga koum ókkol, ARSAr jomaat ibá sirif añárar amir, amir sáfar, Abu Ammar Jununi hafizahullar jomaat no. Ibá sirif komandar Ustad Khalidor jomaat no. Ibá sirif Cek Burhanor jomaat no. Ibá fura Ruáingga koumor koumi jomaat, koumi inkelab, koumi tahrik. Zibár moksod óilde ki Ruáingga koumoré zulumottu neelon, Mog bagi terrorist er hélaf larái goríyore Arkanor zominor girós banai don. Alhamdulillah, Arkan Ruáingga Salvation Armyr máze házar házar fóuj ókkol Allah pake muhaiya gorí diyé. Ziíne niki Ruáingga koumolla bóliyore, Ruáingga koumor azadilla bóliyore mehénnot gorí fare de, hé dun, alhamdulillah, kabel kabel, hár tobkar fóuj ókkol, hár tobkar manúic ókkol Arkan Ruáingga Salvation Armyr máze Allah taala muhaiya gorí diyé, alhamdulillah. Añárattu duniyar honó hóraf jamaator zorurot nái, Arkan Ruáingga Salvation Armyttu. Alhamdulillah, Arkanor zominor bútore zaga zaga larái jari asé de yián. Ar Allah subhanahu wa taala Romzanor máze do, e Romzanor máze Mog bagi terrorist ere mariyore Gonaim sóho Allah subhanahu wa taala azim kamiyabi gorái de yián fura duniyai deikké. Etollá fura duniyare yián zanai didde, ARSAr jomaat zibá asé, ibáttun duniyar hóraf jamaator maincór honó zorurot nái. Ar endilla Bangladecór hóraf jamaator maincór honó zorurot nái. Ar ARSAr jomaat ibá honó hóraf jamaat loiyore ARSAr jamaat ibáye taallukat no raké, rabeta no raké. Añí fura duniyare saf goríyore añí zanai di.